Aro ama khan jani loise. Etu nimite, hoi, Naga nimite moi iman mon dise. Ei siteng te thaka tente ama logo position Khaplang he position dise. Etu nisina thaka tente ama khan NSCN government logo MIP nai nathaka nimite ki na hobo? Bole ghura kuri ase. Isak to khedai kena thaki ase. Kati dise. Tai pis phale bi jabole para nai. Lungwa te thaki, aro Lahe te thaki ase. Kua nimite, eneka kura to thik nai. Chairman Khaplang logo, chairman sahab. Manu khan to journalist thaka, sob to thaki ase, MIP thaki ase. Ama khan to ekta bi nai. Etu nimite Isak to mati loile bhal hobo naki? Bole koa nai, oi, mati bi, koise. Mati kene mati se. Kintu government logo, government ne najani kena apuna khushi khushi para kotha, lekha lekhi bi nokoribi bole koi kena rakhi ase. Etu nisina. Tai khedaya, tai laga nam kati diya, tai moriya, bachi diya ekta ase. Etu kuri kena thaka tente ami west para east, east para west te jaise. Jua tente tai bi ama bhasha kuri kena ahi ase. Thik ase. Ama bacha ase, dangor bacha ase. Moi bishi khushi paise. Khushi pai kena kam bi tai kuri dibo. Aro kotha bi tai kobo. Ama logo hikai bi tai hikai dibo bole moi bishi biswas hoise. Biswas hoi kena India logo ceasefire hoise. Aro etu hoi jete, seven NNPG logo mili ase. Ami NNPG logo mila ase bole seven NNPG bole koise. Koi kena thaka majot te seven NNPG ki koise ama logo. Etu nisina koise de, etu nisina koise de, baba bole etu ekta bi koa nai. Aro Delhi te jai kena India logo ki koise, etu laga kotha bi ama logo olopman bi koi dia nai. Etu nimite Sema leader khan bi piche phale sai kena, age phale sai kena kotha korile hobo. Sema to hole, Isak to hole apuna khan ne sob jani ase, dikhi loise. Ki to ki ase, jani loise. Kintu tai to hole, tai Sema monjur nai. Sema khan ni Isak monjur nai. Eneka bishi rukba ase de. Etu to ami bi dikhi kena ahi ase. Hole bi ami tai logo support nokurise koile kon nokuribo bole. Isak logo bishi support kuri kena, nijo bacha nisina thori kena ahi ase. Etu nimite aji to hole ami position ase. Aro ama upor te position to thakibo. NSCN laga to. Government bi NSCN-K to ami ase. Etu to sob manu ei jani bole chesta koribi. Bhabna koribi. Isor nam te apuna khan bi ko officer nadibo bole koa to Isor age te bi nokobi. Manu age te bi nokobi. Apuna bacha kot salibo. Apuna bhai ki na rakhi dibo. Etu nimite bacha logo history biya, remark biya to apuna ei narakhibi. Etu nimite etiya bi egi logo moi milai kena kam kuri kena jabo. Aro kam bi egi logo kotha kuribo, kotha bi egi logo kuribo bole Naga manu khan logo, sob logo jani di ase. Aro ami ekta to, ami seven NNPG laga ase. Kintu convener to ama laga baba ase, ama laga bacha hole bi baba ase, convener howa nimite. Ei ki to ki ase, janibo lage. Etu najani kene order diya. Aru ceasefire chairman logo diya to hoile, ama logo mon bisi beka ase de. Age de bi etu nisina to nohobo bole kati se. Kintu NNPG khan de, "Ai, etu katile nohobo. Apuna ei mon namibi, map dibi," kua nimite. Thik ase. Nijo bacha ase, nijo nidise koile kon dibo? Bole, map di kene milaise. Hoile bi tai to etia to experience pabo naki? Bole koile experience poa nai. Nepai kene sob manu, civil authority khan nohoile bi mon bikhai kene rakhi dise. Sipai khan bi mon bikhai kene rakhi ase. Kintu sipai upor te Ato Kilonser ase, sipai upor te position ase. Kon laga, kon logo bisas koribo? Etu nimite sipai khan ni, "Etu rakhise koile nohobo." Kina koribo? Koa nimite, "Thik ase." Etu society biya hoise koile, government biya hoise koile, etu to ami bi monjur nai. Ha hoa monjur ase. Order dise, etu aji kati dise. Kintu etu nohoi kene, aji kiman koi kene thaki ase. Moi first time para chairman position bonai ase koi. Etu to moi jana nai. Ketia vice position thaki ase, ketia kon kon thaki ase, etu moi ekta bi jana nai. Taikhan thaki bole ase koile ama laga council headquarter te kam kori bole ase. Aru mel te bi GHQ auto kori bole ase. Kintu GHQ o nedekha, council headquarter nedekha khan ase de. Etu logo public khan biswas kori bole koile bi apna khan ase. Kintu aji ama khan kura to, ama khan chukka te iman letera hoise, ama laga chukka e moila sapha korai ase. NNCB logo eko effect nai. Aro Sema khan logo eko effect nai. Sema khan logo challenge kora nohoi. NNCB logo challenge kora nohoi. Kile NNCB khan aji Isak logo milai kene ki kotha to dangor dangor olai kene thaki. Etu impeach kora to government niyam ase. Government niyam puila to aji ami khan sob Naga peace unity, peace talk te aha para action naloi. Etia government sitting naloa ke kina nokori kina impeach kora ase. Puila hisab te gole, government nam te tax donation uthai kena, ki ki kam kore na, luka chapa to action kura niyam thakise. Puila government niyam te to. Etiya to Naga ceasefire Indian government logote, peace unity te aha nimite action lobole to Naga public agi te, Indian government agi te, dikdari hobo koina. Ami khan government step down kura, hara bujli koina, ama khan Ato Kilonser enaka impeach kura ase, etu nimite. Etiya ami khan Ato Kilonser impeach kuri se koina, just again nisina. Society agi te again nisina. Kunbi nikhili bole nimite sob ke etu request kuri na janai di ase. Aru yate, etiya yate jama kura ama cabinet kilonser aru army officer. Ama khan sob etiya bi, ama khan government to kina sitting jabo, kina agi jabo, etu kam kuri jabo. Piche te nisabo. Etiya ama government to kineka stand kuri jabo, kineka agi jabo, itu kam kuri jabole sob ami khan he try kuribo koi kena ami sob ke request kuri na itu janai di ase. Thank you. Lekha pora manu parai janibo lagi koi kene ami khan government laga right hand te thori kene tai agi te eneka pathai kene eneka kam kori kene aha ase. Aha to hoile five star lining aha ase. Etu majot te ki laga tai laga activities ki laga aha ase, tai laga kam ki ase, aru tai laga ki laga kam use kuri ase, ami khan aru sob to dekhi kena aru ama khan eneka aha ase. Aha majot te tai to ami khan he main part te tai kam kuri kena aha to tai para bi parise hoile bi etu majot te ami khan logote olop misunderstanding para olop tai eneka bishi to hoile nijor laga family, nijor laga individual hisab te tai bishi eneka main etu use kuri kena aha. Etu piche te aro army laga kam te hoile bi aro ami khan logote concern nathaka nishina olai. Aro civil line te hoile bi president para logote olop concern nathaka nishina eneka misunderstanding to eneka ahi ase. Aha to hoile tai civil line te hoile bi ami khan tai olop to mon sida nohoa para tai laga partner khan to hoile tai to sob mon bia pai kena rakhi di kena sob alag alag hoi kena aru tai logote sob alag te polai jai kena tai eneka harai kena eneka thaki ase. President usor te bi aru eman to seva aduli khan eman to aru tai ke bi aru thaka nai. Aro seva aduli de kon to kon ase, aro kon to kon hali ase, kon to nai, kon to ase, ami khan yate thaka khan aro eko concern nai, ami khan bi najane. Eneka hoi kena yate home bi tai banai kena ase koise, hoile bi etu home to kon to kon ase, ama khan home to najane. Aro chief secretary banai ase koise, aro chief secretary to kon to kon ase, ama khan bi najane. Aro president bi najane koi, etu nishina. President para najana home to nathakibo para. Aro president para najana chief secretary to nathakibo para koina ama khan to etu nishina, etu to ki hisab te kineka ase na koina ama khan etu nishina mon to kuri kena ahise. Kam kuri kuri kena aha ami khan laga party to hala ase naki? Hala lab te to hoile tai ekjon manu bishi gaman halai ja lab te to hoile ekjon manu kiba kuri dile hobo naki koi kena aji etu laga kotha. Etu laga movement eneka ulai kena ase. Etu nimite ami short te eman kotha janai di ase. Aro yate ami khan thaka khan kon para huni ase, bishi ami thanks laga kotha etu janai di. Sodai respect kuri kena aha baba President aro yate Commander-in-Chief, General Headquarter Camp Commander para tani thaka General Staff Officer. Aru yate ami la Cabinet Kilonser, Deputy Kilonser, CCM member agi sob ke ami respect kotha janai di ase. Aru aji ami aji laga movement kotha kobole to ami khan 2018-19 te pra government form kuri kena aise. Aji 2023 January ase. Aji 2023 January bongja pra aji bi ama khan government house meeting thakibo niki bhabana kurise. 5 san majot te government house meeting nai. 5 san majot te kam kuri aha to saile sabole napara condition te ahai. Enaka ahai na aji ama khan Ato Kilonser impeach kura to Tai laga duty thik noha pra impeach kura ase. Kile government ekta to sob hi jani kena kam kuribo. Army line to hole bi, civil line to hole bi, house meeting thaki kena assignment appointment jabo. Itu ase. Assignment appointment line te bi Dimapur ceasefire office te tai ekla bhabana kuri kena Vice President olai, Ato Kilonser olai. Aru itu home bi tai nijo sali kura ase. Aji tai party te thaka home bi. Ena hoina government tu sitting lobole para nai. Ena aha nimite civil, army sob monjur hoina, ena hole tu NSCN-K Khango group to haraibole ase goina Ato Kilonser Isak tu ena impeach kura ase. Etu nimite etu tu jat jat laga against nohoi. Faction te kuni thik nai, kuni sidha kam kura nai, etu impeach kura tu government niyam ase. Government niyam puila tu Aji C-in-C, Deputy Chief, Kilonser khan aru Deputy Kilonser khan kiman merit te ase, kiman authority ase, aji sob jama kuri ke thaki ase, bishi khushi thanks di ase. Aji ama khan laga kam ola to hole ki nimite ase koile ekdom government to thik to age te jua nai. Nijai kene thaka nimite hi ase. Etu India logo ceasefire kuri kene yate ama khan west phale aha visit to hole 5 san ase. 5 san majot te eko K N de bi eko kuribole dia nai, eko last te eko nai, bishi dukh te thaki. Etu ki nimite ase koile ama logo consult nokuri kene General Secretary Isak ke khushi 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 dhori ke thaki. Kintu consult kuribi koise, consult kura nai. Aru kun kun dangor bilak appointment kuri ase, tai khushi khushi bilak kuri. Tai monjur line te chai kena thaki ase. Kintu ami bhabna to Naga sob mijuli di, Naga khan ni sob to lobole laga kam koribo naki bole bhabise. Kintu tai to nijo private nisina, personal nisina kam kori kena thaki ase. Kintu NSCN-K Khango government pra iman jaise, iman jaise koa to hole ama logo sob to solong khele kena thaki ase. Kintu etu ki nimite jaise, ki nimite khole kena thaki ase koile, etu General Secretary, tai upor te uthibole thaka, tai logo, etu logo thik nai bole koa to hole monjur nai. Etu nimite tai ki kobo, etu hoi, hoi koa manu hi jama koribo bole kora to ama khan jani loise. Etu nimite hoi, Naga NNPG khan aji Isak logo milai kena ki kotha to dangor dangor ulai kena thaki. Ami huni ase. Aro Sumi Hoho khan bi iman to kotha noulaibi. Ami to peoples nimite kam kuri ase. Naga peoples nimite. Aji bi Naga peoples nimite koribo. Etu nimite eki logo kam koribo, eki logo kotha kobo. Sema Hoho khan bi ama kokai bhai ase, ama bacha khan ase. Etu nimite iman kotha to dangor dangor nokoribi. Aro apuna bacha logo, apuna logo, apuna bhai logo ene hisab nokora kuri kena aha to, apuna bhai, apuna bacha katia nimite ami to kati nidibo. Bole, ekjon manu nimite to iman manu to kinua kati bole dibo. Bole, Isak to kati ase. Etu nimite, etu logo to hole, Sumi Hoho bi dekha bole nohoi. Etu Konyak katia nohoi, kaha mane kati ase. Etu nimite Konyak aro Sema bi etu nisina bole civil war kuri bole nisina kotha bi noulaibi. Etu nimite Sema leader khan bi piche phale sai kena, age phale sai kena kotha kurile hobo. Sema to hole, Isak to hole apuna khan ni sob jani ase, dekhi loise. Ki to ki ase, jani loise. Kintu tai to hole, tai Sema monjur nai. Sema khan ni Isak monjur nai. Eneka bishi dukh bi ase de. Etu to ami bi dekhi kena aha ase. Hoile bi ami tai logot support nokurise koile kon nokuribo bole. Isak logot bishi support kuri kena. Nijo bacha nisina dhori kena ahi ase. Etu nimite aji to hole ami position ase. Aru ama upor te position to thakibo. NSCN laga to. Government bi NSCN-K to ami ase. Etu to sob manu ei jani bole chesta koribi. Bhabna koribi. Isor nam te apuna khan bi co-option nadibo bole kowa to Isor age te bi nokobi. Manu age te bi nokobi. Apuna bacha kot? Respected President, aru Deputy Chief, aru Kolong sir, aru Deputy khan, civil authority, yate kiman thaki ase, aki de. Ami sal laga revolutionary salute to etu aki janai di ase. Yate aji laga movement nimite ami olop eneka ami bi eneka janai dibo. Ami to hoile General Moba ase, NSCN-K government laga Chief of Army Staff ase, etu nimite ami side para bi olop janai di bole mon thaka nimite ami uthi kena ase. Yate kiman civil authority aru army senior staff para lead kuri kena kiman sabai khan yate thaki ase. Aji ami khan etu nisina time log public dise, besike moi khan sob bishi dhonyabad dibo. Aru aji ami khan laga movement laga kotha ami khan, ami olop share kuri dibo. Ami khan ni yate thaka to hoile NSCN-K government hoi kena ama khan 2018 te ami khan government form kurise. Government form kuri kena aha aji 5 sal running ahi ase aji. Etu upor te ami khan yate India khan ni designated camp, etu amoi camp, wile five kuri kena eneka rakhi dia laga camp ase. Etu camp kineka thaki ase, ami khan dikhi ase, ami khan jani ase. Eko ami khan logote facility ase na nai, aru eko step loi jaise na nai, ami khan sob para dikhi kena ase, sob para jani kena ase. Aji ami khan ni yate NSCN-K government koi kena form kora piche te 2018 te ami khan government banabo koi kena ama khan kam kuri kena aha time te President to Khango ase, East para tai President kuri kena aha ase. Etu piche te aru General Secretary to hoile